Комиын школаяс бердын воссьӧ пыр унджык телевизионнӧй студия. Медводдзаяс пӧвстын Сыктывкар, Ухта, Кӧрткерӧс да Чилимдін районъяс. Бӧръяс, шуам, шойччан вежонӧ выльмӧдісны колана техника. Буретш выльторъяс кыскӧны челядьӧс. Аскиа кодзувъяскӧд тӧдмасис Юлия Момотова. Чилимдін тыдалӧ вылнасянь. Лым улын Печора ю, школа, сиктса уличьяс. Ставсӧ аддзыны позьӧ. Квадрокоптерӧн школьникъяс вӧдитчӧны велӧдысьлӧн дӧзьӧр улын на. А со камераӧн асьныс нин бура снимайтӧны. А сэсся монтируйтӧны роликъяс да документальнӧй фильмъяс. На подготовку одного выпуска новостей у нас обычно уходит около двух-трёх недель. Выльторъяса выпуск дасьтам кык-куим вежӧн, а художественнӧй ролик сьӧкыдджык нин. Вермас уджыс нюжавны некымын тӧлысь вылӧ. Выльторъясӧн юӧртӧны дзик став йывсьыс, мый вӧчсьӧ школаын. Медбӧръя выпускын уна кад сиисны Иван Поздеевлы, нималана земляклы, коді погибнитіс спецоперация дырйи. Геройлӧн парта вылын олан туйвизь йылысь пасйӧдъяс, фотографияяс. Тані жӧ QR-код. Индыны кӧ сы вылӧ, пыр жӧ вуджан интернет-страницаӧ, кӧні эм герой йылысь юӧръяс. В будущем я бы хотела связать свою жизнь Ме кӧсъя ассьым олӧм йитны медиа юкӧнкӧд. Школа помалӧм бӧрын видла веськавны медиакоммуникация факультетӧ. Медводдза материалъяс петісны вит во сайын. Та кадын и гижысьяслӧн штат паськаліс, и темаяс содісны. Для меня быть корреспондентом труднее, чем... Корреспондентлӧн уджыс ёна сьӧкыдджык, колӧ ёна думайтны, фантазируйтны, меным кокниджык операторӧн лоны, снимайтны. Больше всего мне понравилось снимать репортаж. Медся ёна кажитчис снимайтны конкурс, кӧні лыддисны стихъяс. Сэтшӧм ставыс интереснӧй вӧлі. Кӧрткерӧсса Небдінын дасьтісны репортаж Афанасьевскӧй ярмарка йылысь. А Шойнатаын школьникъяс видлісны мӧс лысьтыны и снимайтісны тайӧс видео вылӧ. Со тадзи пыр нуӧдӧны экспериментъяс. Жизнь сейчас так складывается, что дети не так много общаются. Ӧні олӧмыс сэтшӧм, мый челядь оз пыр удитны ӧта-мӧдныскӧд аддзысьлыны, сёрнитны, а телевидение школаын ӧтувтӧ челядьӧс. Найӧ ӧтлаын уджалӧны проект вылын. Сёрнитчӧны, вензьӧны, но ӧта-мӧдсӧ аддзӧны, а оз телепон пыр либӧ интернетын сёрнитны. Школаса телевидение сӧвмӧ, оз прӧста снимайтны, мый вӧчсьӧ велӧдчанінъясын, а дасьтӧны уджъяс и конкурсъяс вылӧ. Со Сыктывкарса 35-ӧд школа лоис вермысьӧн «Том йӧз» проектъяс конкурсын. 200 сюрс шайта приз вылӧ ньӧбисны выль оборудование аслас студиялы. Юлия Момотова, Виктория Палкина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.